Arumanire Njuri ikaura. Twina kwithikira nontu bwa mantu jara jaumarite gukurukira ki media ja kwaria nteto cia Miru, nteto itikugwiria metho jetu kana matu jetu kwigua. Na tukara nthiguru tucunkuna na tukuma ku na resolution imwe. Yekuuga uju, guti mutongeria utaari ndene ya Miru umunene nkuruki ya Miru. Ethirwa i ngavana, ethirwa ari MCA, ethirwa ari speaker, ethirwe ari mujumbe, kana bonthe gutwe munene kiri Mumiru. Ka tukubaromba kwambiria narua, Njuri Ncheke ikubaromba bagerie kureta thiiri. Tutikwenda kwigua bagicokaniria migambo imii, tutikwenda kwigua bakirumana, tutikwenda kwigua ndathithua ndakinywa. Na twaba ntuku 14 barete urumwe, na Njuri Ncheke igakara ibathikirite. Na urumwe bubu bugatongerua i ngavana. Na nteto iu twabaromba ciethirwa itiakinyanira mbere ntuku 14, Njuri Ncheke ina solution iria tugatangaza nyuma yau. Tontu buu, ka turombe thiiri iprevail kiri atongeria bonthe, gutwe munene kiri ungi, nontu o muntu atongi ataari na kura kuringana na area iria ataariri. Ethirwa ni MCA, aina right kwithirwa ari MCA. Ethirwa ari mujumbe, aina right kwithirwa ari mujumbe. Ethirwa ai ngavana, aina right kwithirwa ai ngavana. Ethirwa ai senator, aina right ya kwithirwa ai senator. Tontu bau tupeane heshima. Mwambie wa Meru ii, M C A betu bara twathurire na kura, bagwatanire na ngavana ii, uria twathurire ii, na kura cietu ii. Ngavana niwe baba wa Meru ii, niwe mama wa Meru ii, na M C A bake ii, baritie Meru ngui, na imwana nturua imbatogwe ni nkarira ii. Ari, ari, ari,